Dina kapamatoa, Lea, dina kapamatoa, Pak. Langsung tengah mo. Untung juga ya, HP-nya, anu. HP-nya, buka deh. Ini sudah ya. Iya, iya. Kami ke sini dia. Aku main kau ni, tadi ngulo kayu lau. Di rumah. Eh, ini mana? Ini sangkole na. Tidak, iya. Noro sola jengkel bo tama. Astagfirullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini pala, pala, pala ini. Allah. Oh, bitti, bitti, bitti muane. Allah. Oh, bitti, oh. Bitti itu. Allahu Akbar. Ini, ini, ini muane. Allahu Akbar. Anu.